Age zerimma accíl Koksabazar, ehón hérimma nái. Koksabazar dasse ehón ekki gorí torokki óiye, tuñí báfodde hérimma noó. Tuñí zudi eçé Koksabazarot aiyóre zudi fanít lamité dhorailé, eçé ziín néki tiyub ókkol daházar aró hítara añáráre cúzuk gorí diyé, tuñí dasse hínti bára loiyóre dasse fanir máze lamit faribá. Tiyub hínolla dasse tuáñttú dui tin cót thiañ aibóde fura din enjoy gorit faribá. Háñsuri nozanileyó dhora noforibó, hín honíkka góttu ainné dé noó tiyub ókkol, hín dasse hínti bára loiyóre eçé beradde. Eçé bana tiyub noó, tuñí sailé dasse essi embudót solit faribá. Koksabazar age zudi popular noóileyó, ehón Koksabazaró nosiné dé, hérimma uggwá manúic nái Bangladecór máze. Bangladecór máze sobsete best place óilde turístolla ei Koksabazar hoó dé ennán. Ei Koksabazar yiánor máze Bangladecór fottík zilattú, fottík uggwá manúic dasse aiyóre enjoy gorí zagói. Tuáñr dilot zudi enjoy goríbolla acá tákile, incálla ai faribá. Tuñí zerimma sintat tákiba tágoi, eçé maincór enjoy dekíba, dasse tuáñttú ekki gorí happy feel aibó. Tuñí zudi górot boóibo, zudi bad feeling górot tákile tuñí ekbar aiyóre Koksabazar gúri zo. Házar házar, lak lak manúic Koksabazaror máze. Tuñí zudi górot táki táki zudi bor ói giyói tákile, only ekbar aiyóre gúri zo Koksabazar hoó dé zagagánor máze. Koksabazar yiánor máze tuñí zerimma sintat tákiba táko, ekká goríle tuñí happy feel goríba, ekbar gúri giyó dé ói tákile. Házar házar, lak lak manúic, kemrat foijjonto nuuçé dé hídukkún manúic Koksabazaror máze. Aró eçé ekkán kúcir hotá óilde, uánnúa zetará néki añára thibir máze dekítám, ektar artist ókkol, hítara dasse tuñí bastob dekíba. Eçé dasse dhoóñr dhoóñr celebrity ókkol dasse aiyóre gúri zagói. Tuñí dasse hítara deikké dé tákile tuñí excited mikká ói zaibá goi, kiyólla tuñí thibit deikké dé manúic cúdu dé, ehón daáre bastob deikké dé ói tákile tuñí hámaka excited óibar hotá yián. Añár cáñt táko, Koksabazaror fura lamoni sodda asé, cúruttú dóri las foijjonto deháiyum, onorá añár fúañt táko. Aró eçé ekkán mozar bicói óilde, tuñí dasse sailé eçé Koksabazaror máze dhoilla bodhoilla gúñra ókkolot solit faribá. Onorá zudi eçé gúñra solté azzú lagilé, gúñrato solit faribá, bára gorí aré dui tin cót thiañr bútore dasse boóut dur soli faribá. Hár aññí uçí sai. Tuñí zudi Koksabazar giyói tákile tuñí dasse gura fuain sóin noloi zaiba, tuñí moza no faiba. Zeén néki añár dóilla dasse arekzonoré sibi dóra foribó. Dekkóne, muúntu uggúa boiccé diba dasse, añár baifut aññí dasse hítalla bóli cúndor gorí moza no fai gúñra sóri aré. Añár gín añáttu gaa hafedde, aññí fori zaito goi sár, héçe dasse añáttu aró arekzon basa forer. Hétalla bóli tuñí gura fuain sóin loi aré héçe Koksabazarot no zaiba. Mozar bídiyottú yá aiccé dé tuñí. Sailé dasse tuñí héçe essi embut ókkol bára gorí aré solait faribá. Tuáñttú mone hoó dé héndilla gorí dasse enjoy gorit faribá. Bicí cúndor cúndor dasse essi embut ókkol asé. Tuñí dasse sailé mon zokká mozin dasse faní boóut dure zaigit faribá. Tuñí dasse boóut enjoy gorit faribá. Yián ekkán bicí mozar bicói Koksabazar máze. Añáttu dasse fura, mane fura Koksabazar gúriba ze ekkán jinis moza laiggé dé, yián óilde essi embudót soli aré. Yáttu aró moza, bicí moza laiggé óile ki hoitám loi. Ki hoitám, tuñí sirif ekbar zai aré tuñí soli só, tuñí moza kiyóre hoó dé, keéngorí hondilla kúci lage dé, tuñí dasse buzit faribá. Aññí hoilé biccác no lagit fare. Tuñí Koksabazar zaiyóre ek fúça dó sinta no gorí, tuñí dasse ziín néki thiañ loi giyó, héçe dasse ek thiañ dó aní no faribá. Héçe dasse cúndor cúndor bilding ókkol bañdí diyé, tuñí dasse raite táibolla. Tuñí dasse héçe táki aré dasse enjoy gorí dasse ze fot thiañ gín diyóre soli ai faribá. Ar dasse tuñí ek fúça ekká gorí dó sinta no goijjó, tuñí héntu ek thiañ dó basaiyóre aní no faribá. Yián dasse ekká gorí matar máze laikkó, rokcá bára gán óile ze fot duk raikkó. Añáttu thiañ gín dhákaiti hári loféla, fán gorí loféla, e gúñra sóli, essi embut sóli, ehón dasse thiañ hóros ói giyé dé, matá fool ói giyé goi, hétalla bóli abas dó no aiyér, hétalla bóli auto record gorí dasse tuáñráre bois ókkol didde aññí. Añáttu aññí ki hoóidde aññí no zaní. Añáttu dasse thiañ beggún loféla, ehón dasse aññí báfidde aññí keéngorí garí bára zuhar goijjúm górot zaibólla. Honó bóitta luçi tuçi aré dasse kemrar máze fura Koksabazar gán gólai aré dasse onorár muúntu ainní. Onorá dasse cúde sai aré no zaiyó goi, uggúa dasse like diyó ar dasse comment gorí aré zanaiyó keén laiggé tuáñttú. Iín dasse bicí niuñri tiuñri tíai boi, bicí cúndor cúndor gorí. Ar eçe kuttu den eçe kuttu saidde dasse, futún niloi, futún niloi aré dasse, tía dekí aññí hoiddé ítarar ekká gorí bidiyó golai. Ar tuñí uáno sinta nogoijjó, tuáñr zudi mobáil nái dé tákile aññí dasse sóbi keéngorí marim, yíano sinta nogoijjó, héçe dasse futú maribólla dasse. Boóut manúic dasse gúredde asé, tuáñre dasse futú maribólla bóli héçe ziriyat tóddu nodibó, futú maro, futú maro héen goibó de cúde. Futú mari aré kínc kínc gorí aré dasse, tuáñttú só hañccó thiañ loi félaibo de, tuñí dasse ótodde noháiba, yían dasse ekká gorí careful tákiba. Ibá dasse aññí dasse duñridde bicí kúci lagedde, hétolla dasse ekká gorí duñri tuñri aré dasse Koksabazar máze beraidde. Zettór giyí áñçi áñçi aré dasse no cúde ekká gorí duñri héen gorí aré dasse báfi aré bicí emotional gorí aré dasse ekká gorí duñr loiyí tuñára soó. Ar tuñí zudi Koksabazar aiyóre zudi bad feeling goró otóba tired ói giyó goi dé tákile, hóran ói giyó goi dé tákile, tuáñlla dasse fisóttu boói fare dé hérimma kumó laiggé. Tuñí only ekbar berai zo Koksabazaror máze. Amá ekká gorí ki siyar loiyóre boiccí, bálaiyó nolagé, gomó nolagé, single manúic ki bála lagér né, hétolla dasse siyargán asté gorí sári aré soli aiccí. Ziín néki duizon mili mili aiccé, hítara dasse uçé sit loiyaré elan di di boi táikke. Zetará néki single aiccé, hítara eçé baganor máze aiyaré gasór máze elan di di boi tái faribá. Te aññí zehón single aiccí, aññíyo baganot táki goi dé. Ziín néki dhabol aiccé, dhabol beggúlon uçé duizon mili ekkán ekkán bedor mazé neçi táikke. Ar zetará néki singel asé añárar dóil, hítara baganor mazé aiyaré neçi tái faribán. Ekká gorí báffilam de asé baganot zaiyóre ekká gorí batas saiyum goi. Kintu no, héçe de asé beggún singel mone goijjílam, kintu no, héçe de asé uitará dhékki asé, zetará néki yar fisóttu bidiyó mazé dekkilam de, futún na hítara dóil de asé beggún tíai tíai, ar de asé kicík kicík futú maredde de asé, ekká gorí tíaibar zaga yó nái. Tuñí de asé zailé ekká sáñti loizai faro né saiyó, zetará néki futú mare híkka de asé sáñtir káfal di ar de asé tíaite fara fán tóile asé, ho házar futú gólibá tuñí hísab odde no faibá. Koksbazar zaiyóre de asé arekká sintar bicói óilde de asé duwá fua áñçiyóre zargói de ekkán átot dóri ar ei só giya dini zonor gín dekíyóre de asé aññí de asé bicí imócenal mekká ói gelam. Añára zaite néki Bormát táki de asé ikká ikká gúrte zaitam, fúañijja ókkol átot dóri aré gura gura de asé beraitam. Híin de asé monot gorí di. Aró só, onorá huzune tiumla háñsur ar huzune asé matár lor. Tuñí zaile de asé matár noloi aré háñsujjo. Matár loi de tákile de asé yían maincé áñcibou. Itukkún de onorá steam boat or hotá fúinno de, ehón de asé pektigili saiba de, moza ki óre hoó de steam boat or sola. Héçe de asé naddhon, háñsuron, dhum maron, ar de asé dhum maitte ekká gorí bicí careful tákiba, mobáil de asé ebbe hóraf ói zagói de. Faile de asé mobáil olla uggúa bek loi zaiyó. Ar de asé tuáñlla, tuáñr uore zodi kemera uddúa tákile, waterproof mobáil uddúa tákile aró de asé kúcir bicí tuñí de asé fanit dhum mari aró de bidiyó gorí faribá. Ar de asé tuñí zodi héçe foijjó tákile de asé ar zon de asé hurút gorí de asé basaitó loitó aibó, tuáñttú de asé sinta gorá no foribó. Aññí zodi héçe fanit fori ar zodi kissú ói zaigói, añáre de asé hone basaitó aibó? Tuñí ek futattú sinta no goijjó, tuñí zodi ekkánattú foijjó tákile arekkána de asé hurút gorí aiyóre de asé tuáñre tuli loi zaibói, zenne ki añáre loi giyói. Yían de asé ekká de excited bicói. Añár de asé bicí kúci laiggé, zeéñtte néki foijjé arekzon aiyóre de asé hurút gorí de asé tuli loi giyói. Ar de asé hétiyo de asé uçí zaiyóre kintu thiañ maiggé. Ekkán hotá mone laiggé, héçe de asé beggún thiañr kéla. Tuñí de asé thiañ sára zodi Koksbazar zodi giyó de ói tákile de asé honó moza no faibá. Tuáñttú de asé ek sáidor mikká gas tala elan diyóre de asé aái zagói foribó. Bidiyó mazé zodi maan kissú hoói giyé de tákile kóma goijjó. Ar zodi notun óiye de tákile añár cenel ot sabskraib goijjó. Fesbuk ot notun óiye de tákile añár pej oboicco folo goríba. Ar de asé laik diba, endilla endilla cúndor cúndor bidiyó ókkol saibólla arzú tákile. Ar de asé ibá de asé uggúa motivecenal cenel. Ibá de asé vejeticen or babote de asé bidiyó ókkol aplod gorá no za, tobe de asé Id forikká de asé ekkebaré beraité giyóre de asé uggúa bidiyó banaiyí de onorár monor mazé kúci dibólla, boóut de asé emocenal gorí felaiyí onoráre de asé sintar sintar hotá hoói aré. Hétolla bóli de asé báiffai de asé uggúa kúcir bidiyó banaiyí. Arekká de kúcir hotá óilde tuñí de asé fúañijja aijja loi de asé zaile de asé bicí moza gorí faribá, de asé singel zaile de asé honó moza nái, só hañzon zodi fúañijja fúain táke de tákile bicí moza gorí faribá. Keéngorí moza gorí sóno fúañijja fúain ókkol. Héçe asé oinno maincór loi de asé tuñí keéngorí fúañijja goríba, osinno osinno manúic. Hétolla bóli de asé zaibar age de asé feláin gorí félaiyó, honnó honnó zaiba de bicí, bicí kúci lage, bicí hoité bicí kúci lage fúañijja ókkol loi ar de asé beraité zaile sóno. Ekzone miçi zai faidé ar 10 zone. Alhamdulillah, kúcir hotá. Edduggún maincór thalar mazé keéngorí maincé bidiyó goré, ar de asé keéngorí maincé sai táikke sóno. Te tuáñra de asé singel no zaiyó, zaile de asé fúañijja aijja loi ar de asé zaiyó. Fúañijja hoóde héndek héndekka re, zeén mone héen gorí fare. Duniyar mazé háre fúañijja fúain. Iín de asé hát pas goijjé, e bidiyó e de asé añáre sai aré. Háre Allah. Añár te iín gorí fúañijja fúain dóilla, ere de asé gúrte zai faijjum bóli, añár de asé bicí emocenal mikká ói giyói. Ar dase tuñí emotional no óiyo, tuñí dase ar zodi time táke tuñí dase fúañijja fúañdilla loi dase gúrte zaibolla dase ekkán plan goró. Tuñí dase góror maze cúde báfi báfi no táikko. Báfi báfi tákile dase tuñí dase depression ot fori zaiboga. Depression ot no fori ar dase hás gori tuñí dase ekbar Cox's Bazar gúri aisó. Kintu zaibar cómot dase zebbure thiañ loiyo, aibar cómot dase háilla gori ar ai fariba. Kintu ekkán hotá monot raikko, iñkku iñkku thiañ félai no diyo, aibar cómot de amottú tuáñre thiañ hone udár dibo? Maincóttu dase udár loi no fare, kintu dase ekká gori bekor kuna maze dase ekkán thiañ, bára thiañ ók, 10 tikka 20 tikka ók, gari báralla dase dúkai rakíba. Óntolla dase dukkót fori zaiboga, dukkót no foribolla dase ei video banai de, tuáñra dase héçe dase hondilla hondilla gori soliba de. Ekzon manúic duzon duzon ói zagói Cox's Bazar or maze, kiyólla hoi faro né, assanot dase códak ói zede sóna, fanir maze ekzon, eggúa manúic duwa duwa ói giyé de. Hétolla buli dase camera tulte beci muckil ói giyé goi. Kengori nize camera maze no açe, aró dase eggúa manúic duwa duwa ói giyé goi. Héngori tuáñttu ekkán héna sintar bicoy no. Añí beci báfi ki, añí ei manúic ín tuli no fari, aró dase ede nicottu uggúa ottu uggúa manúic ín dase video maze kengori gólem buli aró dase aró emotional mikká ói giyé goi. Ar dase kúcir bicoy óilde tuñí dase bol loi ar zodi héçe giyó de tákile beci gom lage. Fanir maze bol kélai fariba, ar dase sóror maze bol kélai fariba, bol kélar maçó dase cúndor cúndor ókkol asé, héçe dase sóror maze naddi fariba, goijja fariba, enjoy gori fariba, háñsori fariba, bol kélai fariba, steam boat ot soli fariba. Ar dase video maze dekó de héen gori fariba. Tuáñttu tákile dase tuñí loi zai fariba zindikor hín. Héçe dase honó main nái, honó dase lac no lage, honó dase biyar fail no lage. Hás gori bout dikka hotá ókkol hoó zar video maze, kintu onora main no goriba. Ar video honó motivational video no. Aijja dase Cox's Bazar, ziyán niki Bangladecor Cox's Bazar asé, yían dase onora cúruttu dóri dase céc foijjonto deháiyum, aijja yánot honó motivational no solibo. Onora one zodi eçé aiyóre zodi aró zodi táibolla zaga no foddo tákile, eçé tákibolla dase boarding ókkol asé. One aiyóre hotel or maze táki fari, ar sámne fisóttu dekó de ín óilde boarding. One aiyóre dase boarding bára gori aró tái fariba. Ekkán kúcir hotá óilde dase tuñí dase gúra no tákile dase hín di dase gúra ókkol loi aró dase soli fariba. Ekkán kúcir bicoy yían dase gúra no tákile ki óiye, hín di dase 10-15 thiañ diyé loi aró dase 20-50 thiañ loi aró dase gúri soli faille hottú hoçé. Tuñí dase zodde tákile dase thiañ beci gori loi zaiyó, gúra soli dase kintu thiañ beci loi. Ekkán dui hái mari aró dase thiañ loi féle kengori añci sóna ar gúra bái dase gúra solodde. Gúra solon mani ekka dase excited. Notun notun beci dhor lage, amottu dase tuáñr gín tuñí dase soli fariba. Foila dase átot gori solaibo, hoddur anik tuñí zodi himmot ekka gori himmot asé ói tákile dase tuñí hítar rosi dase tuñí loi aró dase tuñí mon zokka mozin soli fariba. Tuñí dase ekkán jinis bála no goró, tuñí dase iddur saiba dase assé gori kiyólla newly aró zor gori de video maze uggúa like no di, uggúa subscribe no gori aró page ore dase like no gori aró yían dase bála no goró, tuñí dase iddur saiba dase añár video ba mozar mozar hotá fúni aró dase kiyólla assé gori newly zor gori de video maze uggúa like no di. So friend, like goró.